Kopi-kopi kamu jangan cerita lah. Iya, ada kelong-kelong, kelong anne kapang, tena tau la nataba, ka tena maraeng andile. Iya. Tena maraeng ka kacapi inta jara batui, ka nia kacapi kutana nia talimi laku Kusi'isi, inai nyarre calege-lege gamma. Lalekwe. Calege-lege, Wendi. Lege. Alle deka kammana minjo, kapang andikuna nikella ri tau, apa tena ngai kusarri nakke mandile. Mate nangaiko sanna' dudumi tajarona, ko punna singai tu tawate ako taliwa-liwa. Kasingga papangakkali ri belana. Cocoki, cocoki. Jangan jadi bahan tertawaan. Iya. Leda kaka-kaka, kakali mana ulle batoko kutamuri, kakakalana mendikku male. Ika kakalana daku kakali yang ipo, dai beru kama iku cini beru limpur ki bukunna. Ina anne mae na cini kutamurina. Iya, ri boko nganu mi. Lawan rumah balla' pallu. Tolong na sengge. Sengge pasti kali kali mana. Apa-apain. Alle ka punna langali kau dia, te aku tali wadudu ka punna liu ki bersere. Punna taliwa kasentona jina mami, kata pala-pala na jina iya makkanga ri pa'mai. Punna taima surung boko minjo mange. Ya. Boli kamma. Iya. Sampantea sudah. Nah, sudahlah. Alle kala kuapa minaka tu teya na lajara boko, manna kubone mantodang amane. Manna kuboneko sipadinging-dinging minne, sipadinging-dinging minne, sipallata saki buku. Batena injo busana dulu kungaina. Ahai. Ada maunya deh. Aku tahu, Ji. Aku tahu, Ji, maumu deh. Alle kana papi galle kucini bella, na tabi solo gio, na kumangajari. Hei! Kumangajari kami kalarro kami mantomi, kupauangi na nasu kupatutuji na larro. Nakana kepala kuwalei cinnana. Tak usah lah ya. Ih, jangan deh. Pore-porenu lah ya. Eh, di mana kah? Alleka punna kuci, kucini lada anu, na kujali karemennu, paccicingannu kucini sede. Riolo pakkontoang, iya, paccincingang. Sakit dewan kau, ya. Kau harus dong. Paccincingang na kota kukulle mina siapa, punna le'baka narasung apa na kundenre kau. Tolokku nalappung apa na kutassalippu. Ah, tassalippu. Apa na cokmu? Alle deka kamma-kamma naminjo kapanna niliri ri tau, batena cini ri nakke nile. Tenge nacinikko mara-maraeng mantongi, punna erokko ri nakke pikir-pikirikko ro. Anggappako garring battu ri ikau tonji. Pikir-pikirlah dahulu. Ya. Sebelum terlambat. Ya, sebab terlambat, oh, mampus lo. Talleka tala kusuroko, erokka kusurojako te, tala kukana ri manu andi. Tala kukana ammo'one mako nusasala, lansasala nanga tunna tenai manna riolo. Ri boko tonji manjina mappilannasi. Kami menyesal. Jangan suka, ya, cepat menyesal. Ya, di belakang tunggu nanti, pasti ada. Alleka kadong godang, godang janjina kapipina ammallassi katau godang di male. Hah? Kan, kan, kan. Kata ugodi naerang muri-murina, muri-murina kujammeka kana nakutaloko. Rua mata nana kulingka mori anja. Apamo? Iya, apaji? Oh, karaeng. Iya, allusu' karaeng, tutul lebong. Iya, kebo', nasa nagie pute. Ada ka-, nasi gereng pute. Alleka manna kebo, alleka manna gaga, katumata ri balla'na, napare tongi ya naung manna kucini sene. Ampa areki podeng belo-belo jari pallunna, boli' tommako ri kodi kanangai jamma. Ampa areka pole papallunna ri balla'na. Iya, kalau perempuan bisa begitu. Iya. Ah, begitu. Ya. Namanya menantu. Ya. Telah diputar ke rumah nenek. Iya. Nah, lalu. Lanjutanna. Ya, jadi, ya, ini adalah Daeng Tola. Iya. Pakacaping istilahnya, karena yang dia bawakan adalah alat musik kecapi. Ya, kecapi. Iya, dari Makassar. Ya, Makassar. Iya. Sudah berapa lama, Daeng Tola? Kecapi. Daeng Tola mulai umur-umur sekitar 7 tahun lah. Belajar kecapi. Oh, sudah, baru umur 8 tahun sudah. Iya. Belajar kecapi nih? Kacaping bulo. Oh. Injo buloa bali'-bali' susu injo anunna ri boko. Nampa tali tasi. Ini kan pelajari memang akkalawaki. Iya. Cocok ya. Jari sanggenna mega magamma nai dibaktikan terus, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, nakana taua, anne taummo injo nigappa tassike'de', nipaballi berasa'. Gara-gara nipaballi oto, jai pintu. Jai. Gamna, takkamma je'ne' batita gikkun ri air gamma-gamma yang ada taua. Ya, manna tassiliti' rasa nak ripa. Iya. Nia' tongi anne accini'-cini' Samsul Bahri ET. Iya, terima kasih Samsul Bahri. Nia' tongi cini'-cini' Andi Nani, iya, Jamal, Pak Jamaluddin, Pak Ramlan. Iya. Salamku dari Ramlan di Tompo. Iya. Pak, punna Pak Jamaluddin nakana ko'bi'-ko'bi' naung jandaya di. Iya, kita ayam. Iya, yang penting tea jandaya ko'bi'. Iya, jangan ko'bi'. Dilarang. Iya, dilarang. Dipukul aja. Kalau mau diko'bi', halalkan. Iya. Iya. Udah, janda jangan ko'bi' pasang. Iya, jari anne kacapinga memang kemae kulle ni anu, dimainkan ceritanna. Punna ni mae pesta, nakana tau punna ri kotaya, nakana Malayua malam paccing. Ah, kulle punna Korontigi di? Iya, korontigi. Ah, kulle injo. Erokki ri ganrang, nia' ganrang. Kacaping, nia' kacaping, jari. Tapi punna nia' pakacapinga, siapa tau kulle? Nia' tong rua, nia' tong tunggalingji pole. Oh, kammanjo. Ina goreng-goreng na danana, ya, mana tunggalingji jariji. Oh, nibayara' tau kacaping, Detola. Le'ba'pi. Nampa nipala' anunna deh. Iya, nampa anu tu le'ba' mungkin nasare patanna gau'. Iya. Jari anjo selama kacapingki' Detola tasse're. Iya. Nia' anjo kamma angkana guru. Guru atau antekamma? Iya. Inai arenna anjo guru antekamma? Anjo punna anjo gurua, almarhum Deng Tuju. Pasti Tuju kalau kacaping na Gamasi. Deng Ella, almarhum kaka' anjo. Siagang pole nikanaya di Serring Mone. Kamma mate ngasengmi kasi' kamma-kamma anne. Jadi, nakke mami kamma-kamma anne membangkitkan ini jama-jamanga, supaya antekamma nakke nia' ro pilajara, kulle pilajara. Nah, iya. Bisa kecap, kecaping anne Samsul Bahri. Iya. Ya, kecak itu dari Bali, ya. Zainal Enal, weh, salam dari Malaysia, bosku. Terus maju jaya dalam video YouTube. Iya. Terima kasih, Pak Zainal. Apakah sudah mi di-subscribe itu YouTube-ku, bela? Iya. Ada tau itu Devi Putriani, Om Nojeng, minta kita taku nomornya pakacaping. Oh, iya. Oh, ya Ustaz, insyaallah. Biasa hari Jumat ini Ustaz ka ketemuka di anu, di Masjid Al Markas. Oh, iya. Iya. Jadi sabar-sabar ki deh. Nah, Detola ini teman setianya Detola. Iya. Kacaping. Di mana saja berada. Iya. Ada dari Malaysia. Iya. Zainal Enal. Iya, Zainal. Iya, siapa tahu ada acara di Malaysia, na mauki undang pakacaping, undang maki Detola. Zainal Enal. Orang apa Pak Zainal Enal ini? Iya. Siapa tahu orang siniji, tapi merantau di di Malaysia di. Iya, jadi sambalu, dengan jalan seperti inilah kita bisa apa ya? Kita bisa mengetahui atau kita bisa pemertahanan budaya atau musik tradisional atau kesenian daerah kita. Jadi, insyaallah memang Radio Gamasi ini dari dulu sampai sekarang hadir untuk menjaga, menjadi benteng pemertahanan kesenian daerah, pemertahanan lagu-lagu daerah. Iya. Kemudian saya anaknya Ustaz Hamsi Barukang. Iya, insyaallah, Ustaz. Barakallah, iya. Samsul Bahri, pertanyaannya saya tidak bisa jawab, ka saya bukan orangnya. Iya, saya berteman baik, saudara, semuanya. Iya. Baik. Sabar ki. Jadi, iya. Kopi-kopi maki' rong anjo Detola. Iya. Style-style memang mi ta. Iya. Iya. Muhammad Fajar Kalla. Iye, salam dulu kanda buat Ombor Takalar kanda, iye. Ombor. Berarti pasumur bor anne atau apa anne, Fajar? Iye, salam. Kasi kira kira nero, bentar Fajar masih. Iye, Detola. Iye. Mottereki' mae ri acara pakacapinna. Mottereki' mae. Battu mae ri pakacapinna. Oh, mottereki' mae anjo ri pakacapinga. Iya. Kopi-kopi apa sih anu, Detola? Nakana taua, nalesing je, nakana taua bumbuni sanabu anne, sari-sari battang supaya na terhibur. Sanabu? Iya. Karena lagu-lagu makaruan ja. Iya, kopi sanabu. Iya. Alle kota garingami, benda na roko, na taroko ngami, benda na kenanga. Mate ka iya nanya mate, eh, punna aya de tola bombong, na Pada misalna boini panga batu, ika inge pangajakko punna ditula. Alleko na ayangi mi nakke mange-mange, alla tu dinging, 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 dinging. Alla punna kucini' andiku, dinging, dinging nyawaku, andiku, ibatena mai, mara-mara mantommi. Mai naiki, mai. Leleku setammi laku batei, ko jangang le'baka, belinna ke bangayao, ko iya bangayao, ika toroi kanyina bombona, padi misalna bo ili panga batu, ika inge pangajakko toro garrinna. Alepna naungi bedeng ri buttaya, alati dingin, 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 ko ili pale. Lampa, ale baju leba irang kale, oe dai, namo moterang nipadika ri balla'na. Menyalai. Ya, menyalai. Kiki ya, Kak? Alleko punna kammana kamma itu pallake mae, ni benne keni nyolo to iya ni nyolo kere jambatangi pole ko isale. Pudi misalna baine panga batu, kenge pangajako kere jambatang. Alla lari panga limbang-limbangi, alla tu denge-denge, denge-denge, alla kate limbang raingangku, alla laki limbang raukannu, andikku, ika punna jodo napa'buntiki iya. Cocok. Ma. Punna jodo, ya? Ya, punna jodo, berarti na jodo, malas deh. Alleka napapi igalle kucini bellako angka-angka'na, bedenna ke bangkenna ka iya bangkenna, kutatuanna matodong annikku lai bombonna, pudi misalna bongili panya batu, kaingi pangajako nakutantua. Alleko tena jauh, nakke labaji'na, alla tu dingin, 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 alle angka-angka na bangkenna, kau kicing-kicing na lipa' na kandikku, kutatuanna baine kadoro dulu. Apa tahu tu punna kammi ya. Kan lipa'. Kakammaji. Talante gijene, kalante cahairika. Iya sih. Alleko padisingin alla nyawana korota sadende, naketena cappa, nako iya canga pana apa pakamma ri nakke lai salena pudi misalna baine panya batu. Kaingi pangajako apa pakamma. Alle kabori kagalle sikabellai, alla tu dingin, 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 dingin. Alle mana bori punna bella, alle bajikang jimania. Adi, kawattu sana anaka atau lomo-lomo. Apa nih disumpah? Dasir ya. Alleko napanna injo pamaiko takuassengi, bedangi kucagana kada ikucagana ka ammana jicinna lai bombona poli misalna mo ini panga batu. Ika inge pangajako ammana cinna. Alleko bapana galle nia pasanna. Alla tu dingin, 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 dingin. Alla teaki pasa-pasangi. Alla ke kalenta mantu battu. Oi bapa, nampa kuasseng kana ero memang tongki. Kalennu pabattu. Iya. Lampa mama mengirim pesan lewat. Ya. Alleko angin lebat, lebat mako pasaka bosi lebat galle. Kubanga jangan riko ikubajari dingin-dingingi bombo. Napani malina kalu dawere gelo. Cara gamengele ko dingin-dingingi. Alleko nyawana galle tau loloa. Alla tu dingin-dingin-dingin. Alleko pauang imana. Apa na tau loloa. Oi dai, boling itu ana taku basuroi. Daripada menyala ki. Wah, pada ende. Iya, kawa situju pailli serenna nandennaki munrang mangka malappa-lampang kaka kupabongongang nakke manna ta'bang mangalloa. Aleka mama bambang pinjoloa kunaung mabiring jewe ri kassi kebo ri bukule kuru-kuru. Mare ke tolong. Alle kamanna to, nakke manna dokko, kuru-kuru bukulena, kubone tonji, nakke assala cina mantonja. Alle kateaji, toanu kateaji, lelenu kateaji, uwannu erokku tonji sile porang kiri kanang. Malas deh. Tahu aja. Alleka punna le'baka natalipong andikku, ngapa kurang musu'? Kamma kodina pakasiakku, ma punna repaki kusayu kagarring tojeng, kapang nakke nenno jeng. Alle karammusuka kale-kalengku kabamang appoinna tatappu biasaku. Alle kabiasaku minjo kapang nakke kodonna nakapang mataua canga-cangaku nakke batteku ngerang pa'mucce. Pamai. Nakke pamainanni kupamaiku kamabila lakanroma sikappu bontongi nakke punna mae mangngaribi. Kalau lakanroma tu battui emosi. Tandulu katalana. Ah, lengkaring apa minjo naung andikku manani dampulu abanna kagarring sandalaka kapungorori kacamata beru kamako kucini beru takapu bawalu kucini kepe soe tallape-lape nu. Iya. Yonrande. Alle kalapanrai minjo mange andikku makadoro botta papaya olo lasengkaleko natulusu mami. Nakaleko mae nakke boya bicara pamae pamanaka tambako mantoyong angkana sunggupi namammoterang. Iya, betul. Kalau tidak sungguh ya. Betul. Alle kata kullea mako teanni kalau kokkomi lega kunu galatta mirappako inakke poe nukando ri Bataraya koe Batara naung mantomako mae jaga iangi saranna dettola. Alle kapunna majekko Batara tunrai mami. Kodonde. Nah, kalau tidak sakam. Alle kakamangkumi nanakke kapang nenno jinna nasala mataua mabiring jene nakke ri bukuleng koro-koro. Alle kamanna toa nakke manna doko katakanna simajina garu-garunna matolo takkanna langngelle nyawa. Allaka ca'di-ca'di kono kebo kucini' di alusu ri bannang roda kasere callannu kucini' di repa dulu ko gosi. Allaka tea kore paki gosi andi punna camara karui natawa ko kana battu ri kau tonji. Alle kureppe-reppeki sallang naung andi H P lebaka kuballiang ko poneng. Aku talipongko naung nampa tenamo na atti. Mekana itu mo talarroko nyawana talaparisi pamaina kalebaki naung singai napatena manatti H P-nu. Alleko nawa-nawa mantau isara'ingku kana kereapi allo nanjari bulang pattaungang na masi'ra. Alleka toa mantau mannang nampa tena tau cinna sipa' apai sipakkumma nakukamma dudu tommo. Alleka toa mantau nampa tena tau cinna. Malas deh. Alle nakana tau loloa galle katai duduji toana tai dudi kuru-kuruna, assala nia' doena, kadoena tonji nibalanja bangi allo. Maka punna kamma intu paengang nikere taju, kere buntu, kere bulang talamanga kere pancocoro lanipanusu-nusuki. Tantu dong. Alleka laku pinrami lagu kundi andi ala anne lagu kuwalle nampa angngalle lagu-lagu mangaraenga iaji kupangngarukang punna toamo inem toa bapakkui nampa tena pamintunna. Alleka punna baraki sikali nampa timoro pintallung sala sike'de kuemba dokoang mami natea pattujunnu coppong ri nawa-nawang angngalleko sulle tona sa'ri campagaya. Alleka punna baraki sikaliko nampa timoro pinruang, sala sike'de' kupa'jekoi siringku, pauanginne makkule kupattutuji bapakku, nampanna nia' tau toa tena paccena. Tena paccena. Tena doe'. Alleka tallu sa'buji rupia andi', andi', ala doe'i lalang ri dompe', erokko suro nampa tena apanga doe'nu, suroi manna teai tanggaki manna taccini', bisi'-bisiki 37 juta. 30 juta. Alleka manna irate doe'nu andi', ammenteng memammi palannu, pura bainau ka inakke tu bayua, bayua manna mami nipassura' tena nasi'ra, apa-apa kamma doe'nu tena naganna'. Alle le'baka' lamammatei galle, galle ala janda cale gelege. Nakana ri nakke tara usama korono punna tea sudah lama habis kale beton. Jangan begitu, pura-pura tidak mau. Alleko punna erokko ri nakke andi', andi', ala kiring mamako kontu sura' nanutulisi' pa'biring mami arengku, natojeng sura' battu ri le'ba'na tangnga bangngi. Erokku baca mingka tena sikolaku. Iya, nne. Mengajar toto air kamu sikola kana iya mako. Ya. Alleka assikola mako rodong andi', andi', ala anne ri caddi-caddinu, lompoko sallang nampa lanju'ko kuliah, palanju' sikolanu kuliahnu kammatong, mudah-mudahan bara' lumpaki SK-nu. Alle punna jari guru tongko andi', andi' ala rannumi lalang nyawaku, apa-apa kamma doe' tassisa'bu mami, nuboko lampa sikola, nalampako sikola, teako kumbala' dudu, jagai mami pappilajarannu kau. Cocok, sih. Kau ambil di tembok. Iya, kau. Langsung nyampe tembok tabu-tabuko. Iya. Alle assikola rodong andi', anne ri caddi-caddinu tamma'ko sallang, umpamangea assuroi le'baki kupassuro, mingka teai intu on, eroki bedeng doe' sibi' limpu mami. Kenapa kau nantang nih, Kale? Semang, tena ha'na. Bapak nenek ini. Alleka pauang mamo mange andi', andi' angkana teai purina anu la'boya tonga' iya cocoka ri nakke, le'ba' ma' anne mate tau toa sanna' dudu. Tena giginna mingka pureki bambrna. Alle ammurianga narinring andi' salanna kolo-kolo kodi-kodina pale. Kodina pale so'na piballe-ballea, asana mama ri bangngia baja are kodia. Kucini'ji poi sipattala rurung-rurung. Alle mimpi apako subangngi andi', kumangngerru dudukang nia' mantodong. Nia' mantodong nakaloko kanyawaku, tagarringa' nakumate, tamatea' nakumbang, kapappakamma ikau kunawa-nawa. Bellai aku taro tompi. Kutaro tompi songkokku nakupassapu mannai' rate ri kadera, nakutawa saki lappa'na, nampa kupala' inranna tallu sa'bua. Tallu sa'buji rupia ammale doe' ilalang kocikang eroki bunting. Eroki bunting mingka tena tau ero', kusuroi manna tea tanggaki manna taccini'. Pauang mami punna mange ngembaki. Tena. Bisiki. Oh, pada sini. Tena, bisiki. Kata uji pala. Alle kalumanynyammi ri tunang andikku galle, tunggumi ri kasia, sitenea mami. Tepu mi. Oh, mati sarrinna ini. Mati sarrinna. Tinea mami kukanrori bataraiyang, pakanjo bataraya, napasisala-salakang. Minnya'na binti, minnya' napa binarenre. Iya. Terus sampai. Alleka kurenrengji natea galle'e, kukalawing pi naero' lanri malla'na. Lanri malla'na tanituru'mo ero'na, punna kuturu' ero'nu laki mae minuol. Punna deng iman nakke teaja' anynyala. Alleka tena sipakku teai andi' le, ajjala kusoromboko manna kodia. Manna kodia le kuempoi pi nabaji', le'ba'ma' nabaji' tannang kana-kanamo bapa'nu, kandenging dinu jappa bangkeng pa inakke. Alle punna sae tallu sa'bu galle'e, punna kengke tallu ringgi', punna antu ba. Bangke. Bangngi. Allah. Punna antu bangngi lanabuno memang tomma' ilalangngang mako tinro, ipantarang pa inakke. Iparatayang kananna tau toaya. Malas deh. Alle nakke tinro ri paladang andi' le, kau tinro jambang pallu punna ma'lumpa'. Jawab, jawab. Punna ma'lumpa' miongna a'nyao mami, ka miongna je' nyaona ia labonseki. A'jappa mami nanalappomo bentenna.